La ni. Isa ke ji yang kena, kena amu jolo, kena amu la, tadi si. Kena kilim na lang. Isa kilim ni isang de juga. Kena ayu ke di sana. Kena kilang. Kilang. Nide ikenü. Nüsa muzho kiwo dünü. Ike shaknü chamji wale bu lüm. Mibin chini. Ruk lang bin yede. Sandan darja de shen sanü. Mu de jude. Nüsa müyamrü thunung achi wale jude. Nüsa müyamrü program siki ching nibe gene mülang. Sangtung simi na o. Nüsa miram mülang. Along sung do jumonü. Nibe ige yak. Nü mulong do doksi. Nü mutono kokki. Nü mulong do doksi. Nü she. Nü mu kalanga. Nü mu la ya darawa. Nibe ya mulong doksi. Nibe gene, ne shakam dogi, ji chogi. Ni sigi ayo de ne mulong doksi de, nibe gene tsandan kilim ki. To go, nibe gene ngala. Ne tsandan dogi, mulong doksi ki, nibe gene tsandan dogi. Ne mulong doksi de, ni balang. Nüsa nung ma yan dara wale. Anyang la chi nu yu nyuru bo de sho. Nibe nubu, bola de cha de. Ashe sam, ashe tsü la. Sakam ba le, isa de. Ni de, nu shi su ba le, ni de, ba. De, ne, chang shi, ni de. Isa kin bang. Ini ju ahi kama tha, abi künang de so ali handa dong abi kha, künang ini. Achi künang ini la, abi abang mütsü hana chiwa ta siki. Ini, chulo lo, tsüre khalang nimu khalang na handa ra chulo yong, Thrünpuh kilang ini. Iya. Thrünpuh kilang, abi bang shi, sina la la she. Sangmi ram belak shi, abi bang an sang ini, ini sang, ini sang. Mihtsürü ashi kü ünü kü gelen misin. Kini itsür kyak rinci kinang da hanang de rinci wa ni mahan talok ki ashi tela. Tüdü she abinü sümnü ki kü poktu. La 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 she. Kiti sale ibe ibo chungba le i chama chiba da abinü she ki tepung kiba mürang de hanang de. Alungbah le isa, kini chana chicho, Thrünpuh kilang ki, de makshe ato chicho. Inü ato beki, ju khülang ha de tharü. Nübuh ikenü, ha de ruku hi müsün jishi usi taba gani. Nü kilim phone tsüwa she, kim nimung ala la ching. Amünyan mi de, sa la la she, Thrünpuh ike tamkhün, tamle de, nü küching tata she. Thrünpuh ike tamkhün, tamle de, zang de de. Nübuh ikenü tha, da la kya, thürü, da la kya, de de she, nü nü ching la ni. Nünü ju mani de, nü samyam ni lang anya wa. Nü shi künchi, nü lang künchi ching. Za wa, nü kuhi ki ni ha de de ding ji de. Nübuh ikenü de, mü mü tsübok de ba do, kini nü tono mü nü kok. Nü de she, nü changyu de, nü chandan da de ki, nü thürü da de ki. De bu khe amütsü. Nünü mani ni be sü de, thara kala sho. Nübuh ike kilim nyak ba jang. Kini ha, nü, thakeshe, isa lung nü cham de de cho. Ha ching nü, thakeshe. Ikenü athakhi thurbo alala miawa, nü mulong do doksi de. Nünü nimung khülang langshe nü alomi ching arübah le. Nü Thrünpuh ki. Thakeshe nü Thrünpuhnü alungi besi de khülang langshe. Rhimo alasho. Oju tamde nü Thrünpuh ki. O Thrünpuh de. Nü yinmi ching. Nü se akümnü ching ki. De. Züde Yimsola api züde ki 2004, 21 December, züde wa arüchi. Chini kam chichak, api Thrünpuhnü mihtsü Sangtung alala ju. Shenimung ju adunado kama dochila. Tala she, isa Sangtung, isanü mamiki chichak kama, kama bacho. Kini, isa zü shaknü she khülang, exam khülang, lu she khülang. Müyamrü yu anya she wale, halim halim yu. Yu do choki, ni be zangre, shi zi ching doksi khülang yungde. Ala kyak doksi. De ta dar do. Züle jo. Ini be wale. Hey, yan cho mu. Yan cho chim de kan ro. De de she. Ata kiro. Arü. Alang chak ne. Ha chi chi. Tümü ha chi so ne. De de she ma ni. Atolo bu sünse motolo. Sangtung ha khülang ye. Tümü chi do. O za cham do. Yer vurna mi jala. Yer dikin. Abinü lichak ba mi tabe. Ta de ne. Sangtung la do. Eri she nüsa Sangtung ju nüsanü mümükilo. Isanü mükijila, mujula tümang jila. Eri she. Nümlung doksi de zot. Tümü chingnü Sangtung mükilo ko. Nünü anying ki. Nübe nümlung. Aung gedo nü. Nüshe. Haching, biri tsührübo, hangri tsührübo, odo, khunung, kudu kuching ne, arübah lana, khihni isa, ashe miching. Nüsa mihkhah, nüsa kim alala zo shambah le. Biri tsührübo alalanü, khunung khunung alala chingnü arübah le hanangde mi awinji. Isa biri tsührübo. Thrünpuhnungrü dabinchoki, nüsanü arübah le hanangde mi awinji. Rangjam ya. Nüsanü mi aunung ki chahbah le, nüsa ki de asüla, ki de makshe, nüsa alala, Thrünpuhnü mangshang. Apo de tsührübo. Jing, Thrünpuh mirdi rübo. Tsührübo, kebo, kamto. Asola. Khihni, nü kuhi hadürü shorubah de ki. Isa she nü she mülang. Tüshe nü, tümü ching kheak mükheanü, arü de. Nü kuhi nü shi sam hadürü dünjibah de ki ju, shenü lümang müla. Tüshe, nü tümü kuhi shorukheanü, dale. Arü de thachoh. Rütsührübo alalanü arübah le. Nimiki arü de tha thabo dün. Inü bu. Rütsührübo alala mung chingnü arü de ashe chami thachoh. Isa kyonyorübo alala. Mulong ro yakchi kuhi ching. Nipke chingenü khun. Tüshe, nünü, isa kyonyorübo. Kula, saka labung bunung ki kamdo, nü ashe lomi ching laba, isa arung lomi ching la, jumonü, isa labung bunung ki kamdele. Isa kyonyorübonü, usung chaknü, khide mulong lojak de khihni nimung mung jila. Nü yung trinso nü. I limshu ching hadü lalashe. Asola michak. Arü de akheam salüm de thajang de ki. Tüshe thagi. Nichi kümjilanü. Nichi zenlanü. Isanü limshu ching ale limlimshe arünü isanü. Usho ruko jumonü. Asola michak. Akheam salüm de thajang de ki. Tüshe thachoh. Nübu royimnü. Api limshu lomi ching la. Tsührü ki. I hanangde limshu lomi ching la le. Arünü amiro chak mümütsüm rak le de le. Akheam salüm de arü de thajang de ki. Nübu royimnü tha maha jije, jije, nü shak thagi. Asola. Arü de. Nü khihni tümü kuhi shorukheanü dale. Isa kyonyorübo alala. Purpur sakde, nungur sakde lalashe. Akheam ching isa alala. Isa la imdalungba. Ashe lümbe ching shorachihba. Jumonü tamkhan tamnüde. Aliang. Nü ladarü choki. Nünü beri bu yu mangide. Nü limki ching ta soki. Tümbuk nü mulu nye shi kürü. Tümbuk hakki. Tümbuk hakki lalashe. Nü tümbuk yi hoju alo ki de. Tampan yam de. Ulung wang de. Akheam chide. Nü tü alala mung ching ini. Akheam salüm. Alala ki. Khün khülang sanü, khün ki shima sam nyiri kheak khülang, hoju ju, khülang le ki hoju lang atsüba, khün ki shima sam nyiri kheak khülang. Ona sam nung bene la la, ene sa gi lin chi ya. Api ketsamkhi rükhe 1997. Late S. Imsola ketsamkhi nimung. Nimung 4, khinu 4, kam 2021 kam ching abü, Pastor Anumung hodenü, ke chamchi ba ladariki. Khrista ke atsü kamde, khihni ha kim ching abü, alomi chamde tsocho. Amikheak Akhiukkhi 19, tüsho 5 chingnü 6 ching kimki kheahbanü, ashe lomi hode, tüsho namphiminu, amüsüh yinmi lung, Khrista lung, budo Thrünpuh miki makapü denjibah, isanü ha ching api ngucho. Jumonü isa alala ha lomi ching len lapü thsungkheaknü arüshih. Jumonü nimung khülang Thrünpuhnü isa rhangdung thründo, nimung khülang apü Thrünpuhnü lungchoh. Jumonü isa mihtsürünü apu apu lümlümshe, sho bade, sho apinü limshu hamba tsatsa she, münuk mürarü alala tamkhüntamnü ki mungchi alala, tsühyungbe kimki atsührü alalanü adenü adode, khümkhitpü thsungkheaknü mürang alala she, ju alala Thrünpuh kheak ching la. Jumonü khürü thiyih thünü rhangdung chingnü be lua lucho. Khürü shibe shimu kamde Thrünpuhnü be lua lucho. Mutuklode khürü lannü rüde tukthsübah Thrünpuhnü be lua lucho. Khürü azuklangnü sangku lungku rüde alomi chamde atsokhi la. Khürü kheakü ha kim chingnü achikhi kim la. Mungji mungji lakhi ching, Thrünpuhnü api shihcham ha denjide, S. Imsola. Khihni akinrü tsührübo, aning alakhi be tsührübo zojihbah, ha lomi ha bajihbah, api ashe lomi ching Khrista lung wulungcho. Jumonü Thrünpuhnü rhangdung thründo, syak nü tiok thido, alomi rhangdung alomi ching kiyuka baba. Tüshe me syak atsü ju Khrista lung labah de de, Thrünpuh yu ching tha lakhi nangde, ha hode nangde ju, ha yok chicho, Thrünpuhnü mungshi ane. Inü tamünümnü kitsüne. Tüning ching lapü adungrü isa chingrü Jihova Thrünpuh. Mutuklode nü ki tamkhüntamnücho. Mihtsürü rhangdung zübechoki she nü ki tamkhüntamnücho. Ashe nimung kim ching she nü ki tamkhüntamnücho. Ha ching S. Imsola nünü alomi ching rhangdung nü kifakhi ching, tsüdakde lang nünü thrünjibah le alakheah. Hoju kim ching nü Khrista Jisu kifade, ketsamba Khrista lükhe atsung mütolo gokde, ashe lomi ching syak lulo de nünü be lua lucho. Jumonü alomi rhangdung isa müknünge de, alomi ching api thsungkheaknü küdang mung ching thsakhama zochilanü, hoju dang mung chingnü rama zobah. Tüshe syak me nü Thrünpuhnü ajikhale, nü Thrünpuhnü lulocho. Jumonü api me sa kim yinlomi ching nü lung asühde zojang. Ha shua api sangmi ha dang mung chingnü hankhitbah atsobah. Api labong ha ju ha lümlode de lashi. Berübo rikhenyo rübo ha lomi ha lümlode de lashi. Nü yinmi lung asühde, len nü len akheamaren mülabong nü lung zojang. Nünü mülung alasho, manye gibin nü archoki, rhangdung larü asherü, rokü nü lungsho rübü le mülung sang. Amen. Amüsüh yinmi ching la, udo chimbo. Ha lomi ching bale, nini isa mi ching bo. Adam tüsho Eve ching damba, ladan de achi dine. Yin labu lomi ching ji yung, tüshe. Khülang arüba, tüsho khülang zoba. Hanangde alomi ching, akhua nangde zojih lale. Hoju ayanü ching isa tsührü S. Imsola, api ha lomi chingnü sükü yim zojihdo. Mukuk le, ato wuk chimbo. Nü yinlüm lang isa ha mülang zojihde tamkhüntamnüsho nü mulong thsang. Amen.